Satkáhthon ken akwanòn:warore? Wári wahori'wanón:tonhse ronwahtsì:'a Sose. Satkáhthon ken akwanòn:warore? Iah tewakatkáhthon sanòn:warore, wahèn:ron ne Sose. Sose wahshakori'wanón:tonhse Wári. Ahsonhtà:ke ken kaniión:ton ne sanòn:warore? Iah se tekaniión:ton, wa'ì:ron ne Wári. Sose wahshakori'wanón:tonhse Wári. Iah ken tsi waten'enhráhere tekaniión:ton? Wári wa'ì:ron, Ahá. Iah ki' ó:nen tho teskaniión:te. Sose wahshakori'wanón:tonhse. Kerhi'tà:ke ken kaniión:tahkwe ne sanòn:warore? Iah kerhi'tà:ke tekaniión:tahkwe, wa'ì:ron ne Wári. Sose wahshakori'wanón:tonhse Wári. Anitskwahráhne ken kà:rahkwe sanòn:warore? Wári wa'ì:ron, Iah anitskwahráhne tekà:rahkwe. Sose wahshakori'wanón:tonhse Wári. Atekhwahráhne ken kà:rahkwe ne sanòn:warore? Iah atekhwahráhne tekà:rahkwe, wa'ì:ron ne Wári. Sose wahèn:ron, Iah ken tsi iahseráhkwe tekà:rahkwe ne sanòn:warore? Iah tho nón:we tekà:rahkwe, wa'ì:ron ne Wári. Sose wahèn:ron, Iah ken ohontsà:ke tetká:ien? Wári wa'ì:ron, Iah se ohontsà:ke tetká:ien. Sose wahèn:ron, Iah ken ohson'karà:ke teká:ien? Wári wa'ì:ron, Iah se ohson'karà:ke teká:ien. Sose wahèn:ron, Iah ken tsi sanonhwétstha tetká:ien? Wári wa'ì:ron, Tó: katken'sè:ra. Eh tho kanaktà:ke tkáhere.